Kơkuh mơguah kơ jih jang ƀing ta. Hrơi anai jing hrơi rơma, hrơi kơm, hrơi anai ƀơi Phần Lan anai nă. Anai sang anŏ mơi hmâo jak hrơi ngui mơ̆n anai, mơnih mơnâo anai nă. Mơi kăm hrơi djơ̆ mơ̆n anai nă. Mơ̆ng sô dŏ ƀơi Phần Lan pĕh 20 thŭn wĕn anai nă. Kah hrơi djơ̆ mơ̆n anai nă, ƀu ƀuh. Anai hmư̆ mơ̆ng ƀing Phần Lan đôč, Phần Lan lăi brand ƀơi anai, anai hiam. Mơi rai thư lông lăng. Ƀuh ƀai hiam biă mă mơ̆n ƀing ta. Anai, kâo kuai brơi ƀing ta lăng. Tih. Ƀing pơđet mơnuih tih. Hiam tih mơ̆. Tih hmâo čơdrông la kơdŏm mơnuih đang huang tih. Mơ̆ lĕ tah. Ƀing pơđet mơnuih anai. Anai, hiam tih ƀơi. Bây giờ tôi cũng đau. Mà than, cô than này. Tơ̆ mơnuih, kơdŏm mơnuih lĕ nă, tŭ pơr tơ anai, răng mơdĕk anai, mơ̆ lĕ tah, mơak anai nă. Soh lă ê, ê anai čơlơt ƀơi ƀiă anai. Ƀơi ia tơlăm anai, ƀơi ia tơlăm anai čơlơt ƀơi ƀiă anai. Ƀơi hăng tih hăm đao, ƀơi hăng tih. Mơ̆ anai ƀơi ƀing mơnuih tih. Nă, Kelly Ansel hmâo pran. Kelly, ñu lăng, ñu lăng. Ñu. Cái gì? Cái tôi này nè. Wow. Ñu lăng. Ơ lơ lơ. Pai nă than tŏ apui. Nă hă, djơ̆ tơngan hă. Lĕ kơh mơ̆n anŭn lĕ mơ̆ ih. Anai hiam mơ̆n lŏm anai. Anai anŭn rŭ đĭ ƀiă hăm. Anŭn pơdai anŭn ƀu anŭn ƀiă ơ lah. Anai lĕ lao anai anŭn krăp lah. Ngă ƀai anai truh pơ sang mơ̆n anai dah. Trê anai năng. Hrơi ôm jăm ƀơi anai, čă ôm ôm, čăm mơnuih mơnuih ƀơi anai. Čang gŏ. Mơ̆ng blŭk hrơi anai čơđeh anai. Anai kơ čă ôm yơh anai ƀing ta. Anai, ôm. Apui mơngar yơh. Hiam apui anai. Rồi, rồi, người ta dạy này. Hyvää juhannusta. Ngày Hạ chí. Ngày Hạ chí. Kar ma susul ba hen. Peh, kok yang ke? Tặng pro em. Nè, nè. Ngày Hạ chí vui vẻ. Hạ chí vui vẻ. Nè, nè. Nè, nè. Mlôi hông nè. Nè, ia, ia bum ôk nè. Kanu lơma ñu ih, mlam ñu. Thế. Dốc lên nó rồi về. Mẹ đây bên này nè em. Tê đọ, siam mẹ siam. Wow. Čiman đơi găp ta. Cái lì hẹ, cái lì, cái kem hẹ. Nè, sang anŏ mơi nè. Chăm mà, Nathan chăm. Ansel. Nathan, Ansel chưa mắc ra hả? Em mắc ra hả, Nathan? Đục ở đâu coi. Nathan. Ai răng lĕ ƀing ñu anai mă hŭt čô ƀi. Dui či nama nama koi. Koi rupa, kecil lah. Istu. Yang di sini aja. Istu rauhassa ja syö. Oh, yo, ai pleng yang ma, Maya anai. Nathan gin, Nathan. Nathan. Maya kơ pô čô. Nathan. Lĕ, mă nhŏk mơ̆. Istu ja syö. Syö eikä liiku. Lĕ ir, ir tim. Hua sama ir tim ñu lĕ, ero, ero sin ñu lĕ. Ñu lĕ ñu brui kơ ană mă wai ñu lĕ, arăng hơpă bum nŭ sang ñu. Cái này, hay cái này. Hĕ ai Nathan. Ngai kơ lĕ anai. Ngày Hạ chí? Ngày Hạ chí? Hạ chí vui vẻ. Vui vẻ. Hyvää, hyvää juhannusta. Prap met kơ ƀơ̆ng huă anai nă. Nă. Rơmač. Anai rau nă. Pham nŭ. Điêu. Điêu yŭ. Mơ̆ lĕ ya ñu, dan dia brơi sŏk, brơi sŏk ung yuan dan anŭn. Brơi sŏk, ta em. Brơi sŏk, drem lĕ. Anai soi met ñu hŏ nă. Ngon quá. Tơm hai yê. Nă, met ơi ngă nă men. Pô ñu đơ sin, pô ñu nă. Mơ̆ ya. Nă. Nă, nă, ƀơ̆ng anai nă. Ngon quá anh ơi. Ngon quá anh ơi. Ăn được không? Ăn, bé sôi, mai tụi ăn, tụi ƀơ̆ng đi. Lơ thao lŏ pet mơ̆. Yang, yang yui. Pet kơnai ya? Iya. Ha. Iya. Hati nă. Anŭn kơtang. Truh ôm kơ, ôm kơ li ti met đang nă, kơ anŭn tao nă. Krăp. Ƀơ̆ng huă trơi ơ, prap met čơwit yơh anai nă. Tui hiam ơ. Bye bye.